Te ihepe hāmani. Mei mua mai, e haʻahanatia te ihepe no te haʻi atu, haʻi mai i te haʻina. E koʻana ia ave atu, ave mai te nuina ʻenata, akoʻe ʻā i te haʻina ma no he vai. Ua ʻite ʻoe pehea? I tenei ʻā, e hakako ʻoe i te hana i te ihepe me te hāmani. E vivini meitaʻi ʻoe pehea to ia ʻana ma no he vai, ia haʻahana ʻoe i to ʻoe ihepe. Ua peipei ʻoe? E toʻo ʻoe i te paka hāmani vai noa, atiʻi nei. A toʻo i te paka hāmani, a tuʻu i mua o ʻoe, atiʻi nei. A toʻo i na tikono i aʻo me te pifatu atu i una o na tikono i una. A mau meitaʻi i te paka hāmani me te pifatu. A haʻamau meitaʻi i te vako, atiʻi nei. A kaviʻi i te paka hāmani. A toʻo i na tikono i aʻo me te pifatu atu i una o na tikono i una. A mau meitaʻi me te pifatu. Haʻamau meitaʻi i te vako. I tenei, a haʻahohoʻa mai te pifatu. A toʻo e tahi tikono me te pifatu i una o te vako i vavena, atiʻi nei. A mau meitaʻi, a pifatu me te haʻamau i te vako pifatu. A hana haʻahakatu me titahi tikono. E koʻana ia ʻoe i tenei hakatu. I tenei, a toʻo i te kaokao i aʻo, a pifatu atu ma una. A pifatu me te haʻamau i te vako. A huʻi i te paka hāmani, a hana ʻoe haʻahakatu me titahi keke. A pifatu i na tikono i titahi keke me titahi keke. A haʻahua mai na keke verevere o aʻo i una iho o titahi keke vere. E koʻana mai e kuea. A toʻo i te keke verevere o aʻo me te tuʻu atu i una o te keke verevere o una. A pifatu me te haʻamau meitaʻi i te vako. A huʻi i te paka hāmani, a hana ʻoe haʻahakatu me titahi keke. A haʻamau meitaʻi i te pifatu. I tenei, a hohoʻa, a kaviʻi, me te pepeʻu i te pifatu ma te toi muʻu i una o na keke verevere. Eʻa, ua pao to ʻoe ihepe, ua peipei no te heʻe ma no he tai. A ako ma no he tai me te tiʻohi e aha e ʻana toitoi. I tenei, a keu tatou. Eia titahi tau haʻina: e tahi kaiu popo, e tahi poro, e tahi ihepe, e tahi tipoti kapa. I to ʻoe maʻakau, e aha te tau haʻina e ʻana ma no he vai? E hoʻi, ua koʻana ia ʻoe. Te kaiu popo, te ihepe me te tipoti e ʻana ma no he vai. ʻAʻe ʻana te poro, e naʻo i te take. A hakaʻono meitaʻi me te haʻamau. E pifatu au me te hohoʻa i te hāmani. A peʻau ma hope oʻu: E pifatu au. E hohoʻa au. E ʻana te ihepe i no he vai. A peʻau ma hope oʻu: Te ihepe. ʻAna. I tenei, me to ʻoe tau hoa hāmani, a haʻakoʻana i te tau haʻina e naʻo i ʻoto he vai, me te ʻimi pehea te haʻaʻana ia ʻatou.